कोशिश करके देख ले, अगर सीख जबे तो भविष्य में काम आ जाही। एक बाल आजा, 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 आजा। भाजी टोले आगे, भाजी टोले आगे। चुम्मा, चुम्मा दे दे। हम्म। जिमी रे, जिमी रे, जिमी कांदा रे, कांदा रे, जिमी कांदा। जिमी कांदा। हाय रे, कोटे कांदा। एक आध ला भेटहूं, पूछूं, का जी तू खाता पर गाय से कही थी। झंडा लागा होबे लाले लालो, चालू मुला उलाथे गुला। गोदी जवैया, अरे बा! गोदी ये बा! अरे। अरे। समझ नहीं आता। कछवा? काय? पाछू डाहल ले कोचकबे, त गाली नहीं खाबे रे। देखा तो मैं लोग ला रे खाबे। तोला लेके पाले काले। ए, बात समझ के बात कर, मैं तो बता दे। ए गो? काय? काबर कोचके हे आज? हैं? काय ए? तें हा कहीं सुनेस का गा? तोर बारे में? ये खाल वाले में बैठा बैठा। अरे, के कहीं बोले, हमारे बारे में ना सुन ले। नहीं, मैं कइसे कहा था? कइसे कहा? तोर बारे में, मोर बारे में कहा का तो बैठा। वो अइसने नहीं कहा गा। हैं? कोतवाल हा हांका पारिस हे तेला सुनेस का? हैं? वा गोदी टारो। आई, गोदी के गा? हैं? कब खुलही कइसे गा? आज, अभी, तुलते। अब रहन का? वो पैठू तलिया में। अब आ जाए समय। समय हे 7 बजे से 8 बजे तक। ओके। आ सुन तो। आई, काय का? तें गोदी जाबे? हाँ। त लहा तो। काय? अब तो ले हे, खुल गे हो। अरे, का जी ती गा? कोई खाता हे? अरे, तो 3 महीना हूँ। ये काकर से अगवा खुल गे ली, मोला साले पता नहीं चले। चल ले भैया, गोदी जाना हे, चलना चाहिए। अब तोल माया में हो गयो मैं दीवाना हो। अरे तोल माया में हो गयो मैं दीवाना हो। अरे खातिर भाई। ये हे। ये हे। ये हे। काय हे? तोर नाम भुला गयो, ये हे। उही ला कहते, तोर काय नाव हे वो कहते, त मोर नाम ला नहीं बतातेंव गा। तोर का नाम हे? ये हे। ये हे कहा हे? मोर नाम ला के हे? आई, मोर नाम तो कमला हे या। का हे? कमला। तो का कमला हमला? एक नंबर सेटिंग होही टूरी रे। ए, सियान तो। काय? का हांका पारिस कोतवाल हा? वा, गोदी ता टुली। गोदी के? हाँ, एके झन झन जाबे, जोड़ी जोड़ी खाप पाले। जोड़ी जोड़ी? हैं? आई, नहीं लागय, ओती जाबे ना। हाँ। कतनो ओढ़ के जोड़ी ह मिल जाथे। हाँ, जा देख के सेटिंग कर लेबे। आ सुन तो। कइसे? आहा, कतना बेर ले तोला ए गा, ओ गा कहत हंव। तोर नांव ला बता देतेस त बने होतीस। मैं समझ गया टुली। काला रे? मोर नाम ला सुने बर तो तोला परचा दे। ओइसे बात नोहे रे। नांव ला बता देतेस त बने होतीस कहत हंव। अच्छा। त मोर डुप्लीकेट नाम बता दूं, लोकल वाला ला? आई, सब जेला कथे तेला बता ना गा। मने चालू नाम ना? आहो। जे ज्यादा चलथे? आहो। मोर डौका नाव हे वो। का नाव हे? डौका। आ तो। नाम ले ले बलाबे तभे आहूं। बिना नाम के कलिया कुकुर नहीं आय। ए आ तो गा। बिना नाम के कोनो आही का भैया? ए डौका। का रे? का रे? का रे? सिरतोन में तोर डौका नाव हे? का रे, का डौका? सिरतोन में तोर डौका नाव हे? काय हे? एती आ तो। काय हे, बता तो? त तुमन के भाई बहिनी हव गा? ये टुली, तोला मोर से काम हे धुन मोर बहन मन से ले? आई, मोला तोरो से काम हे अउ तोर बहिनी मन से घला काम हे। फट जाहूं काली। ए टुली, आय। हमर बहिनी मन साढ़े चार झन। साढ़े चार झन? अउ हम बड़े भैया एक झन पोगली। कइसे गा? ये दे, हाँ। चार झन टुली मन के बर बिहाव हो गे। हाँ। भगवान के दया से लोग लइका घलो हो गे। अउ छोटे टुली अभी कुंवारी हे ना। तहू ह सही होइस का? बर बिहाव नहीं होय, लइका नहीं होय त सौंघे कर देबे? आधा चम्मच कच्चे का। हाँ, त सुन तो। हैं। तोला तोर बहिनी मन ह तो राखी बांधे बर आवत होही। हाँ, साला आथे। हाँ, फेर साला भांटो मन घलो आथे, साला जो छुट्टा मन। तहान तोला राखी पहिराय बेरा कुर्सी में बैठारथे। फेर आरती उतारथे टुली। तहां राखी बांधे बेरा नहीं। हैं। आ डौका। अरे! ए टुली। काय? तेरा दिमाग खराब है क्या रे? नहीं, तोला कइसे? तोर मुखे तरह बहिनी कइसे ए, बेटा? ए टुरी, तें दिमाग ला खराब झन कर। वो मन कइसे कथे बताऊं? का कथे? जइसे राखी बांधना हे। हाँ। तीजा पोला के मौका हे। हाँ। त मैं जइसे कोनो डाहन घूमे निकल गे हंव। हाँ। त बलाना रथे ना, त कहाँ गोठुल हाँ, भैया डौका कथे। नहीं कहा ले मोर धुन हो। ए, दुनिया भर के मन ह एला डौका किही। ओमन गोठुल भैया, आ तो अइसे किसे? हाँ। ले, तोर संग का लगबो दादा, दुनिया भर के मन गोदी में चल दिहे। हैं? ले, मैं जाथँव गोदी। एक-एक झन झन जाबे। का बात? हैं? अउ कढ़ा अउ कढ़ा के स्थिति में गंभीर रहिथे। नई लागे गा, ओती जाबे ना, तहन कतको मन के जोड़ी ह मिल जाथे। हाँ, जा देख के सेटिंग कर लेबे। गोरी के गोरी गोरी गा ए मल्ली मारी नाम। ये हे, ये, एकर नाम ला कइसे भुला गेंव ले? अरे ये हे। मोर नाम ला तो लइका मन जानत हे, फेर ते कइसे भुला गे टूरा? तोर का नाम हे टुली? ते नई जानत रे? आजे भुला गेंव ले। कइसे, सुत के उठे का अभी? मोकले थे की हरी? ये दई, वो तो नानकी बहिनी जानत हे मोर नाम ला। का नाम हे टुली? मोर नाम मोटर बाई ना हे रे। का बाई? मोटर बाई। ए मोटर बाई, का ए? तोर मोटर में मोर चघे के सीट हवे यार? ए मोटर बाई, ते दिन भर में के ट्रिप मारथस? अरे टूरा गठूर, हैं। मैं लग्जरी में खड़ा हँव। अउ दिन भर में ना गोल घूमथँव, हैं। चार ट्रिप मारथँव। मने मैं आधा पाव पिए बर छाता भट्ठी जाहूँ का अपने तोर बात सुन के। सुन रे, वइसे वाला मोटर बाई थोड़े रे। ए, वो नाम हे रे मोटर बाई। नाम के मोटर बाई हे? अच्छा। अरे, अच्छा, कहाँ जाथस मोटर बाई? कहाँ हो, का रोजगार गारंटी तो हाँ का पइसा गोठू? तो कति कहाँ चला फेर? वो पैठू तलिया में। पैठू में? पुराना काम बाचे रिहिस ना। हाँ। ये साल एक नंबर के सरपंच बने। हाँ। वो हा तो बिकट काम खोलवा, गौठान में गोबर वाला लेथे। अउ सुना। मैं सुने, मनखे मन के गोबर ला घलो, छके देख चुनू। मनखे गोबर नहीं इतना। तो? अउ सुना गोठू, हैं। वहाँ तोला का रहा, अरे गणेश भगवान बइठारे हस। हैं? हम तो वहाँ गणेश भगवान बइठाले रेहेन नहीं। हाँ। के ठंडा मंडा निकले। ता, एको दिन तो तोर वो पूजा रहा का, तोर घंटी के आवाज नई सुने हँव टूरा। ये टुली। हाय? तो मोर घंटी के आवाज कहाँ सुनाही तोला? कइसे नई सुनाही? ये अइसे हरे। प्रसाद ला दू दोना बनाथँव। कइसे दू दोना रे? अउ ज्यादा घंटी बजाहूँ। हाँ? तो ज्यादा प्रसाद झोंके नई आ जाही गा। हाँ। हम सुबे पूजा करथँव, दोपहर में 1 बजे, 1:30 बजे, कोई ठिकाना नई राहय, मन से पूजा करथँव। सुन ना गोठू, हैं। ता कइसे पूजा करथस, ले ना रे? ये साल महूँ बइठारहूँ के जँवरे गणेश भगवान। आरती पूजा सुनहूँ कथस? हाँ, ले सुना ना। मोर जइसे आरती पूजा मंदलोर बस्ती में कोई नई करत होही, दिल से। ले ना रे, मैं सुनहूँ ता महूँ सीखहूँ। सीखबे? हाँ। अइछे मैं पूजा करथँव। हाँ। बोल गणेश भगवान की जय। जय। जय गणेश, जय गणेश, चाल भुजा धाली। जय गणेश, जय गणेश, चाल भुजा धाली। तोर मुसवा ला भूँज के खाबो, जान दे बेगाली। तोर मुसवा ला भूँज के खाबो, जान दे बेगाली। बोल गजानन स्वामी की जय। अइछे। हैं। ते भगवान गणेश के मुसवा भूँज के खाहूँ कथस टूरा, हैं। तो भगवान हा कामा जाही रे? फटफटी चल जाथे अब तो। गणेश भगवान फटफटी चल देथे रे? वो ठिकाना नई हे, कार में बइठाथे, बइला गाड़ी में बइठाथे। अउ सुना गोठू, हैं। अउ तो कहीं सुनाथस नहीं रे। हैं। वही नान-नान लेहेन तले। हमारा के चूही कुरिया में। ए दादा, कितना खतरा मजा आइस ने। अब्बड़ मजा आइस रे। अउ मैं दुलहिन बने रेहेंव, ते दुलहिन। चुप रे। हाँ। मैं दुलहिन बने रेहेंव रे, ते दुलहा। अउ बिदा करे के बेर तोर पापा आ गे दादा। हाँ। इस कदर के भागेंव मोर पूछिन नहीं पइसले। हाँ, अउ वो छाग ला मैं आज ले नी भुलाँव टुली। कभी छाग ला ले? गोटी माटी वाला ला। दूनों घर आना हे चुकी पाना में। हमर घर खाय ला आबे, अइसे कहे तहान मोला। हाँ। नेवता नई दे ले। हाँ, नेवता दे दे, नहीं होत रे। देख, माँ कसम, तब ले तोर बिहाव होइछ ली मोटर बाई। हाँ। तब ले मोर स्थिति खराब होगे। कइसे? बतावँव? हाँ। तोरे संग मोला प्यार हो। माँ कसम मोटर बाई, हाँ। मैं पहिली नई कहि पाएँव। बाद में जानेंव। काला रे? ये प्यार में यार क्या होता है? हाँ। गोदी जाथस? हाँ, गोदी जाथँव, गोठू। हाँ, एक-एक झन झन जाबे टुली। काबर रे? जोली जोली। वहाँ तब इतना, वहाँ हमर बड़े बाबू संग नई रहूँ रे। हाँ, सीताराम बाबा छे। हाँ, कइसे रहूँ रे? एक-एक हालत नई हे, ठीक नई राहय। हाँ ना? हैं? वही मोर बहिनी घलो आही रे। मीना? ता रे। मीना! अरे मीना! का हे? तेरे प्यार में हम क्या-क्या नहीं बना ले मीना? का बने हा? कभी बना कुत्ता, कभी कमीना। I love you, Meena. मीना! का हे? अउ वो दनी तुँहर मन के तो एहे हो, एकर ले लिखा-पढ़ी। का के लिखा-पढ़ी गा? तोर आदमी छन। का करबे रे? हैं। अब्बड़ मारे-पीटे ना, हैं। तहन मइके बइठ गेंव। भगवान कछम? भगवान कसम। अउ मंद मउहा घलो पिये हे का? झन पूछ, अब्बड़ दरबारी ही सब हे। मतलब शराब घलो पिये हे का? अब लाखे गिरी लागे कि थमे हे। ओकरे सेती छोड़ के बइठ गे का? हाँ, ओकरे सेती छोड़ के बइठे हे गा। कबे, एक नंबर लड़का हे गा। लड़का के नाम हे मेहतरू साहू। मैं बात चला दूँ? ले चला दे बेटा। हाँ, चल, ठीक हे, जा बूढ़ी जा। बबा, राम राम बबा। राम राम, राम राम बे कोटवार। आओ सीताराम। कहाँ बे? बबा, कहाँ जाथस जी? अरे, ये पारा के मारे परेशान हो रहे मैं कोटवार। हैं? हमर पारा मा ही मुनियादी का करथे, का बोलथे, समझ आय नहीं। अच्छा, कइसे? कइसे कुकुर टाइप के दिखथस गा? कइसे बात करथस बबा? एतिया खैया मा मैं कुकुर टाइप के दिखथँव बबा? बिल्कुल कुकुर टाइप के दिखथस। बबा, हाँ? तैं मोर छीतोन के बबा हरस। छीतोन के निकल, लल्ला जाय करे। मने छहित के बबा हरस। के बबा। अब मैं कुकुर टाइप के दिखथँव बबा? कुकुर टाइप के लागथस। त तैं बड़े कुकुर। अरे भइया, बबा कुकुर होही तभे नाती कुकुर होही, काकर। ए कोटवार। हैं? ये कोटवार, का हाँक पारेस रे? वो गोदी के हे बबा। गोदी के? हैं? कती खुले हे? ये जगह मोर पाछू कोती। तोर गोड़ हा टेड़गा टेड़गा, साला जबानो टेड़गा हे। साले गाँव भर के बताय ठेका लगे हन। बइठू तरिया म हे बबा। बइठू तरिया म रे? हाँ, गरमी म पानी नइ राहय। हाँ। ये गाँव म जा पारेंव बबा। कइसे रे? जोर से पेट मुड़किस तहन। हाँ। अब मोला पता नइ, छोड़ा पानी हवय का नहीं, ये पार ला देखेंव, लकर-धकर गयेंव। हाँ। इही पार बइठ पारेंव। पानी नइ, नइ ददा। तहाँ पान पत्ता म निपटा लेंव। आरू भाजी वाला पानी। हाँ। अरे भाजी ओकरे सेती मर गे, चुचिया भाजी। अरे, वो कुछू नइ होवय, भारी फायदा करथे वोला भइया। हैं? गोदी जाबे बबा? जाहूँ बेटा, जाहूँ। एके झन झन जाबे जी। अरे लइका मन जाही ना। बबा। हैं? तोर डोकरी घलो कमाय के लइक हे? अरे जांगर चलथे तब एक गोदी का दू गोदी फेंक देथे बेटा, संग म वो चलावा रे। भारी कमाथे। तोर भाटो जाना था जी। ये पार वाला। पक्का संगवारी हे ओकर। हाँ। रामचरण ला भाटो कथे। साला डोकरा मंदू। ये रामचरण संग दोस्ती करिस ते शरीफ रिहिस हो। साले एक नंबर बेवड़ा। ए बबा। हाँ। चल गोदी चल ना, चल, चल। चल, चल, चल। चल। अई, ये देखथव बहिनी, सारी बेर के मैं उठे हँव बहिनी हो, घर के बुता ल कर डारेंव, पानी कांजी भर डारेंव, रांध डारेंव, सुत के उठिस हे वो तरिया डाहन गे हे, वो तरिया डाहन गे, फेर कोजनी वो कतका बेर ले तरिया डाहन रइही, अब बस्ती भर के आदमी मन सब गोदी चल दिस, तरिया म पहुँचत आगिस होही। अब कहूँ मैं काकरो कर कहूँ खबर भेजहूँ, जा तो बला के लान दे तोर भइया ल अइसे कहिके, त वो का कही, मोला गारी दिही, मोर बर तगादा भेजत हस रे, अइसे कही। कनो हाथ मार दिही हाँ, त उही कर बग गया जाही मोर बर, हो बाप की। अब कहाँ हमन 8 बजे थोड़े जाबो या गोदी। हाँ, का भेजबे, चुप्पे कर चिल्ला। अई भई, देखा रही तेरे हरे का रही भई, फटफटी बइठे ते हा। कोई अइसने कुरता पहिरे हे, नीचे वो दे, कोई अइसने पैंट घलो पहिरे हे। अब कहाँ ये हे या? अई आ ना वो, आ ना, गोदी जाबो या। अरे आओ, आओ, आओ। अई ये ददा, दूसर के दम कर दिस। ये घर के तो हा घर भीतरी हे रे। अई, कती काली चिल्लाथे भई। तोला अपन घर वाला घलो नइ चिन्हाय? त तैं हा तो तरिया डहर गेस का या? तरिया डहर नइ हँव, मैं घर म हँव। अई मैं तो तरिया म होही कहिके चिल्लात हँव भइया। वो तो बहुत जुआर के आगे हँव मैं घर म। अई आगे हस वो? हाँ। त कहीं सुने हस या? मैं काला सुने? अई गोदी खुले हे या, चल ना गोदी जाबो। गोदी जाबो? त? का मैं गोदी जाय के लइक दिखथँव? अई, ये देखथव बहिनी हो, गोदी जाय के लइक दिखथँव कथे, त कमाय बर घलो लइक लागथे वो। अरे मोला नइ जाना हे गोदी-ओदी, मोर मीटिंग म जाय के हे। अई मीटिंग म जाबे? त? त आके नइ जाबे या मीटिंग म 10 बजे? अरे मैं नइ जाँव बोल देंव ना। ले चल जाबो। नइ जाँव काहत हँव तब। हम एक झन त कइसे करबो दई? हम एक झन खन के फेंक देबो? तोला जाना हे जा, वो टूरा नौकर टूरा धर ले जा। हाँ, त तिही बला। अरे गोविंदा, अरे गोविंदा, ये टूरा घलो पता नइ राहय, कहाँ कहाँ किंजरत रथे। कहाँ गे रेहे? खेत कोती गे रेहेंव। खेत कोती गे रेहे? हाँ, खेत कोती गे रेहेंव। का हालचाल हे खेत डहर के? सब बढ़िया हे, पानी मन ला फोरत हँव मुही मन ला। अउ बीमारी सीमारी? बीमारी वारी नइ हे। नइ हे ना? नइ, नइ, नइ हे। अच्छा सुन, तोर गौंटनीन हा गोदी जाबो कथे। हाँ। जा ओकर संग तैं गोदी। ले चलो। चल जाबो। त सुन तैं हा, तैं जल्दी से आ जाबे मीटिंग ले, अउ गैस म एक कनी भात ला बना देबे। मैं हा भात रांधहूँ? त का होइस हे? तैं आके रांधबे। ले बनही, उड़ान हा। हमन जात हन गोदी। ले जा। अरे गोविंद! अबे! अरे गोविंद रे! गोविंद! मेरे दोस्त! कहाँ जाथस? आखिरी दिखा बे, कुदारी धर गोदी जा। आ, आ। आ तो, मोर पाछू डहर ला पेल दे एक कन। आ ना, आ ना। मैं उठहूँ पेलबे तहन। बे, उठा देहूँ त मोर का कर देबे? फूफा कि कहूँ। मोसा। हाँ बेटा। या। हाँ, हाँ, मोसा। हाँ, हाँ। अब काकर लगे हस अच्छा नौकर? बे हाँ, गौंटनीन कर लगे। तैं गौंटनीन के कमइया हरस। कइसे? अब तैं कमा डारबे रे। हैं। तभे त लगे हँव जी। ए साले आधा दिन म छोड़ के भागथस। बात अइसे हे कोटवार। कइसे? गरमी के राहत ले कमाथँव मैं। अउ बरसात म? हाँ, किसी का जब पसंद नहीं आता। एक नंबर आदमी हे भइया, ऊपर ये एक बार ना बिल हो रहा, फिर आगे। चल जल्दी कर, चल। चल, चल। आओ, आओ, चल, चलो, ले, चलो। सीताराम, हैं? ये डांड मार बाबा। ये डांड मार ना। ये डांड मार, हाँ। हैं? अरे गोविंद, हो, हो। ये डांड मार एक चीज। अब माटी का पी जाए। माटी वा में रद्दा बनाहूं, ढेला वाला कुछ। हाँ, मैंने सीढ़ी मार है, हमनी रख मार। ले, बता गोठुल, हैं? पहली खबर आए, मोगरा, हाँ, देख, कइसे ना चिल्ला। मोगरा का तो फेंक दे भाई। ये, ये सीताराम, ये हा कमजोर आदमी है, ठोकर ठंडी चक्कर मारी, धक्का में लमजा देबे, तू मार। अब कोई अब ये तो ये है ना गोठुल, हैं? अब कहीं होही ते सोच ले, मैं बता देहों। वो कहीं नहीं होए अब। हाँ। पूरा चुपचाप हो गए। चल। सीताराम, ए, एती बार मंगाबे। एको ठो। कइसे? सबो रहता है, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे पानी पर हे रे, बरोबर कर देना। मैं फेंका था ना। हाँ, हाँ, ये जान। लक्की बेटा। हाँ। हाँ, नाम सीताराम। भेजवा, एती बार भेजवा। एती ना रे। कती रे गोठुल? एती ना, एती। कती अब मोटा खजान गया माया के। निकल फेंक ना। सुघरी हवा मिला फिरे। ऐसन सुघर छत की गया, बाबा कोनो ऐसन सुघर छत की गया, बाबा कोनो ऐसन सुघर छत की गया, बाबा कोनो ए, मोटा भाई, आगे ले, आगे ले। गोठुल, कइसे? मोर दिमाग खराब मत कर। हाँ। एती मोर नारा रेंगवाथे। हाँ। अउ वो डौकी देखो भैंसी ला। हाँ। ओला देखो रोहिया लुस लुस से करे। मोर दिमाग खराब झन कर। कोन डौकी? वो दो देखो। काखर डौकी? वो देखो, वो देखो। ला, मैं सबूत के साथ पकड़थों। हाँ, साथ पकड़ो ना। ला। आओ। आई कायदा। कइसे? तोला हिंदी भाषा समझ आथे, भैया? काहे नहीं बोलते, तो बस काहे नहीं बोलते? आई डोंट केयर। वो काहे तो चेहरा बने करो ना तो दे, वो। लुक एट मी। मोर बात सुन। काहे? कहूँ तो कहाथे कई भैया। का बात कबे? हैं? कइसे कबे? काय कबे? अरे कमाए के लिए दिखाथे बेटी यार, अब येकर लुच लुच फेंक फेंक उछल ली। ये वो मुंह चल फेंक मार भाई, रद्दा बनावत बनावत आज के को माटी ला। ए। उनका कइसे दंग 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 तरिया पार में चल जा। मैं रद्दा बना तो बेटी नहीं ना, जंगल रद्दा बनावत, रद्दा बनावत, का तो कोला के बना रहा हूँ, तो मुंह आके ऐसे बनाऊंगा। ए, मुंह संभाल के बात कर। मुंह संभाल के बात नहीं कर। कइसे मोर मुंह मा आगी लगे? काबर नहीं कबो? कइसे केहे? नहीं, बने के बच्चा के। मोर मुंह मा आगी लगे? नहीं, के कबो? अरे, तोर चूल्हा मा आगी लगे। तोर गैस सिलेंडर में आगी लगे। मैं तो बार बार से कहा था, करो मत, ज्यादा तो वो गर्मी था, चल। येकर गर्मी मैं उतार दों, उतार दों। हैं? हैं? ये हाथ में अब मार के देख। हैं? अब तोर हिम्मत हे त कालर ला छू के बता। समझे? फालतू बात मत कर, ये धछा। ये तो करो ना। ये सोलह सोलह के वो, ये माटी नहीं कर धछा मोला केहे। कइसे? सामने जाके का रे? कइसे? डौकी जाके मार खाथे। देख, एक बात हे मीना। हाँ? मैं माने हाथ नहीं उठाएंव, तेकर कारण का हे मालूम? का कारण हे रे? वो मोला मार लिही, ते मार लिही। हाँ? कमजोर समझ के। हाँ, हाँ। अउ मैं मारिहों तो लइका हो जाही। ये तो अब का सियान बना दिही। ये मार। नहीं माने, मैं हा मोला सियान बना दी, ते लइका हो जाए, अइसे कहा। ये गठाई। ए, या। कोन हरे रे हाथ बड़ी से मोटर भाई? ये गोठुल। हैं? कोन हरे रे? जा ना रे टूरा। कमला बला, कमला ला बला रे। कमला हरे तारी। मोलाई तो हरे काली। कमला। हाय डू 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 बेबी। चल ना। सबले बड़ी गोदी मारे जोड़ी जोड़ी मार, हाँ, हाँ, चपला कइसे करत हे, महूँ ला राख ले ना। का बर टुरी? आई, कमाए भैया। ये दादा, मोर तो जांगर नइ चले रे, मैं खुदे लोधी हावा। एक काम करबे, काय? मैं कहूँ तेला धरबे, काला रे? बाल्टी धर, अउ पानी पिया कर लग जा। हाँ ले। अब नहीं मांगही ना, हाँ। तो हमन ला दे देबे। हाँ। ऐसन सुघर छत्तीसगढ़िया कोनो भागन। मंदिर हो, ठीक है, मंदिर हो, हाथ पाँच गेले, वंता बा ढेला बे, तो आँखी फूट के होई, एक बार बंग बिंग, बंग बिंग, मट मिट, मट मिट करत था। हे दुर्गा माता, हे शीतला दाई, हे साहड़ा देव महाराज, ये डौकी ला सकेल ले, अउ एला नहीं सकेल ले, त येखर डौका ला सकेल। मारना लागिस रे, देवी जी असली देवता, ते मर जा, हम काबर मरबो, त हमन डौका काबर मरही, का तोर बाबा ढोल के चिल्लाथे, का तोर घर के चाउर, का तोर सोसाइटी चाउर खाथे रे। ते मर जा, तोर ददा मर जाए, तोर दाई मर जाए, तोर डोकरी रे, तोर सब मर जाए, तोर खटिया रेंग जाए, तोर मुर्दा रेंग जाए रे। अच्छा, सुन। बता ना। अतका तक सब केहे, ते मोला छुए कहाँ हे। हाँ। मोर बबा मर जाए केहे। हाँ, मरही देख रे, मरही। डोकरी दाई मर जाए केहे। हाँ, मरही तब से मर। ओमन पहिली के मर गे हे। अउ मोर खटिया रेंग जाए केहे। रेंगही ते देखते रेंगही। अरे, सुन, हमर घर खटिया नइ हे, दीवान हे। समझे? वो जो बात हे ना, हाँ। तो कोई बात तो मान। चल, सीधा निकल। तेरी माँ को प्रणाम करूं। जा, जा, महामाया। ए, कमला। काय? कइसे? पानी पियाथस का? हाँ। तब मोला कतका बेर देबे? ले आ ना। हाँ, वाह। एक काम करबे टुरी। काय? ये की था? काय? मनखे तनखे समझे कर, मैं कौन से पावर के आदमी पता नहीं। या, ये ठंडा पानी है, गरम ले। ठंडा हरे। एक काम करबे। काय? मोला घर में देबे, मैं गरम पीथा। हाँ। ठीक हे? हाँ। ठंडा पानी ला छुओं भी नहीं। बड़ा तमाशा है ये साला पंच है। सीताराम, गोदी हो गे का? हो गे बेटा, हो गे। ए, सबके हो गे, कइसे लागथे? अब ये सरपंच हा, गोदी नापे वाला हूँ, गोठुल केहे। ये साला या जलहा मर गे का रे? अतका बेर ले नहीं दिखत भाई। नहीं आही कइसे लागथे? एकदम दोपहर टाइप के का आदमी हरे। अरे, या, सरपंच भैया राम राम। कइसे काय वाय देखत का रे? नहीं, सरपंच भैया नहीं दिखत हे, अइसे केहेंव गा। त तीही, इहाँ का करत हस रे? गोदिया हों ना। गोदिया है? हैं? अरे, यहाँ विकलांग के कोई काम नहीं, ते कइसे गोदिया हस रे? रेंगत, रेंगत गा। रेंगत, रेंगत, यहाँ कोई काम नइ हे। हाँ, लुगार गलती हाँ, पहली तब हम। एक बात बता। कइसे? ये मन कइसे बइठे हें? तोर आँखी फूट गे का गा? कइसे? एकदम कनवा टाइप से बोलत हस। कइसे बइठे हें? ये देख। ये सीताराम ठेठिया बइठे हे। अउ ये मोटर भाई चकरा बइठे हे। अउ ये मीना अउ कमला जुआली खेलत बइठे हे। अउ ये गोविंद टूरा हाथ ला लमजत बइठे हे। अउ ये डौकी, देखे के बाद पता चलही। ये उखरू बइठे का? अरे वइसन नइ कहाथों रे। हाँ। अरे गोदी मा हे त कइसे बइठे कहाथों। गोदी हो गे त बइठही नहीं त खड़े रही। अउ जलहा टाइप से बोलत हस। अच्छा गोदी हो गे। हाँ, सुने का। हाँ। ते काकरो गोदी नइ नाप, झन नाप सरपंच भैया। हाँ। वो गौंटनिन के नापी देबे। गौंटनिन के ना? हो। हाँ, ठीक हे। वो छोल-छुला के निपटा देथे। हाँ, हाँ। अब वो भाई, का होगे? ये काकर गोदी हो? ये तो हमार ए बाबू। अतेक चाकर हो। वाह, ये देखी के चाकर रथे भाई, हाँ। ये बाबू, बात अइसे हे यार। रापा भुला गेन जल्दी-जल्दी में। वो छोटे कुदारी धर के आएन, चिखला माटी होही दई, अइसे कहि के। त हरा-हरा माटी-माटी खने हन, फेंके हन, तहन बूड़ा छोड़ दे। ये एती बोले एक ना जलवा। मोटर बाई करता। ए, मोटर बाई। काय गोठू? ए, छालपंच। ये छाला। काकर गोदी हे? ये हमार गोदी हे, सरपंच। त अतेक गड्ढा वो। वाह, ये टोली के गड्ढा रथे जी। ये कभू उथली नइ कोड़े, गड्ढा वाली हे। अब सुन ना। हाँ। नापे बर। अरे, हाँ। मैं टेप ला भुला गे हों त रे, नापे बर। मैं का चीज के दबाव पता हे? का? टेप, लच्छी, चूना मोर करा हे। अच्छा, तोर करा हे का? मैं टेप धर के आऊँ। ये तो टेप ला निकाल। सीताराम बाबा, आ तो मोर टेप ला धरबे। नइ धरा, जा छाले आखिरी में नापिहाँ फेर दो। कइसे क्षमा जा के बाल में? टेप ला निकाल बाबा। धर बाबा, टेप ला धर। टेप ला धर ना बाबा। टेप ला धर ना। ए, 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 आओ। काय? कदिया ले, कदिया ले। यहाँ दे। चल सीताराम, धर तो। बस, बस, बस। हाँ, नीचे मन ला धर ना बाबा। ए, छालपंच। काय? कतका लेना हे? 12 बाई 12। अउ कम-ज्यादा ला? बताबे नहीं जी। हाँ। बड़े हाथ में धान छाला। काकरो गोदी कम-ज्यादा करवा देबे। अरे, भारी के लगा हे का? 12 बाई 12 ना का? हाँ। ये, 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 ये। देखा? का होगे? ये ज्यादा हे। ज्यादा कहाँ हवे? उथली खने हे। हाँ। छोड़ बाबा, सीताराम, छोड़ ना जी, छोड़ ना का, आ छोड़ ना रे, छाड़ा या रहा। ये चीज धर में। नहीं, नहीं, कहाँ दे, धर बाबा की के। एला कतका लेना हे का? ये 12 बाई 12। हाँ, चल धर। ये, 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 ये। ए, गौंटनिन! काय? यहू नाप जादा हे, आधा ला पाटो। हैं? काबर पाटिहों, कम खने उथली हे त। हाँ। छोड़ बाबा। छोड़ ना जी। छोड़ ना का। अरे छोड़ ना, छाड़ा जा रहा। कते नाम तोर खेत रथे? का देव प्रसाद के दुकान में? ले आओ, दो दिन भर हुआ। अब सुन ना का। हाँ। ये मोटर बाई के ला का नापबे, बहुत गड्ढा बहुत गड्ढा हे, नइ लागे। तो ये बाबा, मोर नाम ला पहिली लिख। का नाम हे वो तोर? मोर नाम ललिता बाई साहू। ललिता बाई साहू। हाँ। पति के नाम? आई! अब का पूछथस तें? हैं। दाऊ-दाऊ कथे तेला जान तो, नइ बताबे, पइसा करी मोला। हाँ, फेर आगू के हे वो छाला ऊपर के लिए ताकि काम बड़ा कम कट गे हमारू छाला। बने बता, नी चंचल ले कट जाही। तब मैं कइसे नइ दे, तोर भइया के नाम हे। बता, का हे वो? ले लिख। ले बता। ईश्वर साहू। ये ददा! कलम फँस गे ली। अतना बेशरम डौकी पहिली बार देखेंव गा। वही मोला नहीं का चीज का। गोठू, गौंटिया के नाम बता दे त नइ बताती हो जी। खट ने डौका के नाम ला, ईछवल छाहू। अब कोन हे? अब गोविंद हा घलो का हे, सुन ना बाबू। हाँ। तोर भइया हा जी घलो कई खाबे, अब बात फेंकेन हम। तें ओकर चिंता मत कर, मैं चुपचाप भर दूहूँ, ठीक हे? का दाई नइ हे का? ले चल, ले। ले गोविंद। हाँ जी। तोर का नाम हे गोविंद? बता दे रखते हैं। ये टूरा कमजोर बुद्धि के हरे गा। ले, ले, बता। एकर नाम बताथौं। हाँ। एकर नाम हे गोविंद दास मानिकपुरी, दू टूरी, तीन टूरा, होगे का राछा पूरा। पूरा लम्बा परिवार हे रे। अउ का चले गोविंद? हाँ। आजे-काल अवइया हे कि छुने हन। हाँ। अब छू चाप करवाबे। अरे कोली-कोली पैदा भर करत हा, नाक-मुँह बोहावत हे ते खड़ी हे नहीं। अरे, ए, अब कोन-कोन हे तेला बता। ए, मीना। काय? चल तोरो भरवा। का नाम हे वो तोर? मीना। मीना। पिताजी के नाम? मीना। ले ठीक हे, जानो। बीस कोन हे बीस वो बड़ा? ज्यादा होगे। तोर का नाम? बंद कर दो, करो फिर से चालू। मोर नाम मोटर बाई। ये का